Má để họ khăn chăn, khăn chăn tó. Ăn nị. Sáư, sáư, ăn nị. Ón sáư họ. Ôi, mốt chí khảu nọ. Sáư, mốt khảu ăn nị, nị, pặc nị, mốt khảu nị. Phải hay nảy. Ai khắp, nọng au sáư xiểng nị, nọng mua khắp. Phải khắp, khắp ấy. Phải. Đấy, nọng khắp. Mai. Mốt má xíu. Chí pay hươn nọ, pay nị. Khắp báy à, kéng cúp. Mưng mi cúp má nị mua đảy khảu. Phải khắp. Mua đảy khảu nọ xao quan, au vi, vi xin nọ quá, má chọn vi au cúp pay. Mua đảy khảu ai Khang nọng au cúp vi tang nọ. Khảu va cúp vi ứn má nị nè. Ý phải làm nọng, ý khắp khả nọng. Nọng khắp có nị, nọng khắp. Ơ, cú má còn Khang ấy má. Còn đây, còn đây. Phải khắp đấy, khắp lắc nan, đi, đi mà. Phải, đi lắc nan, đi lắc nan, đi lắc nan. Pi nọng ơi. Hay là hên nàng em Thiên lạ, hên nàng mạng nàng đia, hên pi nọng băng khửn. Chắc va theo dõi nick nọng nị nị lạ, cái xiểng hưng chí hên mưa lạ. Hay là mự nị lạ, đảy chẹc nọng nị lạ. Là mự nị khỏi chắng khửn má cái hiến em Thiên. Hay là sao đã hên em Thiên lại xuống, dú họ sảng em Thiên. Đấy, anh không điện thoại lạ, cái chăn, men má tón nả cái chăn, pi nọng ơi. Tón nả khăn chăn. Tón nả khăn chăn. Ê, xíu mà. Khăn chăn xíu. Tón nả khăn chăn xíu mà. Hay là khỏi chí khắp báy, nhưng sao đã hên nọng, hên nung, hên pi nọng đấy. Cái hãy, cái hãy cú chiều nhà nọ. Đó là ngã trời điều nhớ. Sông Thái Sông Âu đây, phải sông nè. Ăn đi đó, quá ôi nhí ngà, ôi trai ơi, mơ dàn xứ tê háo hên cần. Qua rôm đom mảng, cân đi ha, khá này tê bùn chuốp đà, bùn mày, má đọc quán à sai tờ nhí ngơ. Tê đô đà, đô đô đà. Tê gian con tê hên nong nhính mắm băng khửn mảng. Xã hội đuôn to quam bản, hí nế há, nhính cô đê nhọn đăm năng mảng. Đặc quảng xã hội tê, nhính cô đê con to con, con thong đà. Tham mất cái quả đấy, cái đấy nè. Chứ tưởng nhửng nó nói cái này. Cho khó cái gì. Hai ngọc cộng. Bà bu nà đâu. Hả, hụ lạ lấy bản đồ, hả, hụ lạ. Bà mới đảy hùa nó, khỏi nọng biết nó chờ mẹ nè. Biết phanh. Ôi, chính. Biết. Biết. Ta sụt kít đấy em, ba em không chắc hùa, chắc là sụt kít đấy. Tưm đà. Đó. Ví dụ là ăn nắm của mày. Chú hạt đà, kin lúa sen tường. Ai ơi. Thế, Khang cho bác Hoàn không? Hoàn không? Mắc hùa chăn, mắc hùa chăn chaư. Ôi, nong đà, ai ơi, ăn đi đà qua bùn chuốp đà, bùn mày, tê đò với ai mong đà. Khăn ba bun mai đảy xe nên mắc phóng đi đó ngạc đà. Đó ai bun bán ai. Mắc phóng đà. Thì chóc kiến tả chứ đấy. Ba mạng mương cày xin teo ăn là nông đà. Thật chào à Thái. Tan ba mơ póng nhính ta đây rú tăng quỳ cẩm. Xin mà đọc kiểu. Gắn đọc xin thế nào? Đọc xin thế nào? Bán ai ơi. Hô đính tàu giam ban ta hè mất cho phá phun đính cơn đấy hả? Sai ta nhớ. Phun hả? Không có đáp đi nô. Ôi, mệt ghê này nè. Ôi, nông nà. Ai ơi, mệt thế này ngày nô. Chẳng mà này phóng tòng phải tăng tuần đi. Cái này ai mong nè. Pên ꞌchu ải ꞌchưng chẻo, ꞌmá ꞌnớ ꞌnọng đa, ꞌnớ ꞌnọng đa, ꞌchu ꞌmá ꞌnhó. Bái nhẳn. Bái nhẳn. Pên ꞌchu ꞌcọ ꞌchưng căn khắp ꞌnớ. ꞌMắn tắc ꞌmá ꞌlẹo. ꞌNo đa, ꞌnọ đa, ꞌnọ đa. ꞌNo đa, ꞌmắn tắc ꞌnọng ꞌnê. ꞌNọng khăn khỏ khỏ ꞌnọng, ꞌnọng khăn khỏ khỏ ꞌnọng. ꞌNọng khăn khỏ ꞌnọng. Ai ơi, ai ơi. Ơ, ơ, ơi, ꞌpi ꞌhặc la. Hó ꞌmái pái ꞌmáng ꞌphớn la. Hiêng ơi. Siêng ta ta ꞌnớ. Siêng ꞌchưng ꞌnị. Ai ơi, ai ơi, cảm ơn ai kháo thăm. Hó ꞌpéng ꞌuôn hó. ꞌCọ ꞌnị ai ơi ꞌnọ. Hăm kháo la. ꞌUôn ꞌnọng ꞌtếng cá lai ꞌcốn ꞌhịn ꞌquá. Tham ha ꞌme ꞌếm ꞌnó ꞌsịn. Té ꞌpứng ꞌpứng ꞌnọi. Té ꞌlo la. Hiêng ơi. Xin pê ꞌlo la. ꞌPi ơi, sai căn ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ơi, phải ꞌcọ ꞌnhắng hảu. Ơi, ꞌmếng săng bó ꞌvắng phở, thó ꞌpi ơi, ai ơi. ꞌPứng ꞌnặn ꞌnọi, ꞌnhắng lăng pay, ꞌme ók ꞌna, ꞌchịnh té ꞌnhắng hảu, kéng khăn ꞌnọ săng bót ta ꞌvến ꞌna ꞌna thái chơn. Ôi, xin ꞌpi ơi, sai căn ꞌnọ. ꞌpi ơi, ăn ꞌmá ꞌmá uầy, chắng hé ꞌmá ꞌsứ ꞌngắm nả ꞌcọ ꞌnị ai ơi, ꞌchớ ꞌmí ꞌnhính pên tảu, ꞌmen ai hák téng ꞌhướn la dảo ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. Bái ꞌlụk thả, ꞌuôn ꞌnọng pay lắc sia, ai đó, ꞌchu ơi ꞌlụk, ꞌpắn ai đó. Thái ꞌnị đó ꞌpi chắng ꞌnhính tảu, dăm ꞌnọng lo ꞌmá ꞌmí muốt ꞌcọ ꞌnị ơi, thái ꞌnị pay ꞌcọ ꞌmí dăm ꞌnọi, chêm ꞌhướn lai, sắm ꞌdứa lo la. Ôi, xin ꞌpi ơi, ꞌpi ơi, bái ꞌhuôn ꞌhuột, ơ, ai đó. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌlóng sương té ꞌpi la. ꞌCọ ꞌva báu ꞌchư sai pun ꞌlẹo. Ai ꞌcọ ꞌchí son sai pun ꞌlớng ꞌlán ꞌtẹ ai ơi ꞌnọ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnọ, ꞌnọ ai ơi, ꞌcốn căn ꞌsứa ꞌcọ ai ꞌnọ. Ta ꞌva báu ꞌchư sao păn ơi, ai ꞌva ꞌchí son sai păn ꞌlớng ꞌlứa. Xin ꞌquá ta báu ꞌchư sửa, pên ꞌcọ ai ꞌcọ ꞌchí păn ꞌtẹ ai ơi. xin ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ, ꞌnọ ai ơi, ꞌcốn căn ꞌnhắng bươn ai ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ơi, hăm ꞌmá ꞌmón khảu ꞌlẹ, ꞌlẹo té ꞌchí báu ꞌcứn ꞌmá lo lo ꞌquá ꞌna ai ơi ꞌnọ. Ăn ꞌmá ꞌmón khảu, lo ꞌlẹo lo ꞌchí báu ꞌcứn ꞌmá sao, lo ꞌquá ai ơi, ăn ꞌmá phải ꞌcọ hák la hên sú song, ꞌchí báu ꞌmá ꞌcứn pên báu sao, ꞌmưa ꞌchớ lang ꞌmá lo. Pi ꞌnọng ꞌnọ, ꞌnọ ai ơi, ꞌlẹo ꞌnhính chếp ꞌnớ chaư, ꞌcọ ꞌnị ai ꞌnọ. ꞌNọng hảư ꞌchí pá tản, đếc ꞌnọi hảư, ꞌmuôn ꞌnớ chaư ꞌcốn ơi. ꞌcứ sai ta ching ta, ꞌcứ hên sai ꞌmong ꞌpéng pá ꞌmá, ꞌmá ꞌchu ꞌnọng ꞌnớ ꞌsúm ꞌnọng tẳng ꞌmá ꞌnị ai ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌpéng ꞌmá ꞌna la. ꞌNọng ơi, phải. Cái gì không? ꞋChớ lo báu ꞌpéng pên sao ꞌva đi ai ơi, ꞌcốn sương sao ꞌnọ. Ừ, ꞌmứng lắc ꞌpắn ơi ꞌnọng đa. Ai ơi, cuốn xiềng nâng lốp tìm mưa nè. ꞌMắn lỏ báu pên pên chót, ta dăng hảư sáo. Xin mớ phiếu, ba chít tản. Té té ba ꞌcọ ꞌmí đu têm ꞌhướn ꞌmá ná ꞌnọ. Phiếu tản ꞌnọ ai ơi, ꞌmắn nín ꞌtố ꞌquá chaư. Cái này là Cái đó là khắp cái Mi phải ý. Ai khắp. Mi mù lắm rồi đấy. Cái Mi hay số khắp Mi phải có đi. Khắp đó là. Ôi, bắt đầu à? Thôi đó, đây đó. Đây đó, đây đó. Chào cái nào nữa, chôm chúng khắp, tiếp ba làng nữa. Cái nào nữa. Đấy, chính cái tài tử xem nào. Cán bộ.